17. Ƀiălah mbu nơm tâm rnglăp đah Kôranh Brah mra jêng du huêng ndrel ma Păng. 18. Du hŏm đah nau văng tăr. Lĕ rngôch nau tih êng du huê bunuyh ƀư, nau tih nây padih săk jăn. Ƀiălah mbu nơm ƀư nau văng tăr ƀư tih ma săk jăn păng nơm. 19. Khân may mâu gĭt hĕ săk jăn khân may jêng ngih ma Brah Huêng Ueh gŭ tâm khân may? Khân may sŏk dơn Păng jêh bơh Brah Ndu, jêh ri khân may mâu hôm jêng ndơ khân may nơm ôh. Yorlah Brah Ndu tâm chuai jêh khân may ma rnoh khlay ngăn, pô ri tâm rnê hŏm ma Brah Ndu tâm săk jăn khân may, jêh ri tâm huêng khân may, jêng ndơ Brah Ndu. Aƀaơ he răk tâm trong tơm. Răng rê tâm pe nau ngơi aơ jêng tâm trong tơm. Răng rê nguay bra. Jêng si lah ueh. Ri bu nau he uănh gay ma nti tâm ôi aơ, jêng lơi hôm ƀư tih, đừng phạm tội nữa. Yor ri yơh, ma saơ, he gĭt, he jêng kon bunuyh, he vay ƀư tih ăp ntil. Ƀiălah he lah lơi hôm ƀư tih. Ma nau Kôranh Brah Păng gay ma nkah he, gay ma nti tâm he, lơi hôm he ƀư tih. Ndơ nau tih he kăl e, he hŏ e phu rih yơh. E ur e sai, ê hŏ gĭt Kôranh Brah, ndơ aơ jêng neh ntu păng ăt jêng bình thường đŏng. Nau văng tăr, nau ƀư tâm lơm tâm gao, nau ƀư ƀơ̆ jêng bình thường đŏng neh ntu. Ƀiălah he gŭ tâm Kôranh Brah, he mâu hôm dơi ƀư tih du ntil ndơ aơ. Yor ri yơh, tơlah bunuyh tih tâm nau gŭ ngao krao sach, tâm lơm tâm gao, ntŭng lanh ăp ntil ndơ nchih jêh tâm nau Brah Ndu ngơi aơ, jêng he mâu dơi dơn ƀon bri hađăch. Yor ri yơh khlay ngăn, he chroh ma Kôranh Brah, he njrăng. Nau he chroh aơ mâu geh nau chroh gay ma he maak, gay ma neh ntu ăn bu uănh he mâu geh ôh. He chroh ma Kôranh Brah geh nau, ăn geh nau gay ma tâm rklaih. Nau tâm rklaih nau jêng khlay ngăn. Gay ma he mŭk Brah Ndu. Yor ri, mâu hôm dơi dâng Kôranh Brah Păng gay ma ăn he, gay jêng ma kloh, lơi hôm ƀư nau tih. He gŭ êp tâm Kôranh Brah. He rmal nau tih. He mbơh nau tih he ma Brah Ndu. Yor ri he geh nau tâm chuai. He geh nau rêh. Tơlah he hôm ƀư tih, he săl hôm ƀư tih, he mâu dơi dơn ƀon bri hađăch Brah Ndu. Tơlah tia, he saơ tâm trong tơm: Săk jăn khân may jêng ngih ma Brah Ndu. Ntŭk Brah Huêng Ueh gŭ tâm nuih n'hâm he. He mâu hôm geh săk jăn he nơm ôh. He dơn kapŭng yơh. He dơn kachok yơh. He ƀaptem, he gay ma khât ndrel ma Păng, dâk rêh ndrel ma Kôranh Brah Yêsu. He mâu hôm du ntil nau he ƀư tih tâm Kôranh Brah. He dơn lĕ nau, yor ri ma he dơi saơ ƀon bri hađăch Brah Ndu. Tơlah he hôm e ntŭng, he hôm e tâm kek, hôm e nau tâm djrel, hôm e nau ngơi mưch, hôm e nau văng tăr, hôm e nau tâm lơm, ăp ntil ndơ nây, he mâu dơi saơ ƀon bri hađăch Brah Ndu. Yor ri yơh, săk jăn he aơ jêng khlay ngăn, săk jăn he aơ jêng ngih Brah Ndu, Brah Huêng Ueh Brah Ndu gŭ. Yor ri he mâu dơi ƀư du ntil nau tih tâm săk jăn he. Yor ri ta oh nâu kon sau, ăn he blau gĭt he nơm jêng ntŭk Kôranh Brah gŭ ta nuih n'hâm he. Tơlah he mâu gĭt he lĕ, he ntôn lah săk jăn he nơm. Mâu gĭt ôh, he lĕ dơn jêh kapŭng, dơn jêh kachok. Săk jăn he đah săk jăn Kôranh Brah lĕ tâm rnglăp ndrel. Mham Kôranh Brah Yêsu Krist đah mham he lĕ tâm rnglăp ndrel. He mâu hôm jêng săk jăn he nơm ôh, he jêng săk jăn Kôranh Brah. Yor ri yơh he saơ, tâm nau Brah Ndu ngơi gay ma nkah mrôl tâm nau rêh jêng he, ăn he blau der tâm nau tih. Tơlah he mâu der lĕ nau aơ jêng he mâu dơi saơ ƀon bri hađăch. Yor ri khlay ngăn, nau Brah Ndu gay ma nkah tâm nau rêh jêng he aơ jêng khlay ngăn. Nây saơ he tâm trong 9 bra ta: Khân may mâu gĭt hĕ, phung kue mâu mra dơn ƀon bri hađăch Brah Ndu ôh? Lơi ta ndơm khân ay may nơm. Tâm nau aơ. Phung mông tăr, kăl e, ngoai. Phung mbah rup brah, phung tâm lơm, phung ƀư tâm ban ma phung ur, phung bơ̆. Phung ƀư tâm ban, phung săk he bu klô, gĭt jêng jan jêng bu ur, tơ jêng ri. Yor lah nau nây yơh ta kơnuk kơna, bri Mi ŏk ngăn dê nê. Ri bơh, he tăng bơh, tổng thống Trump păng mâu ŭch ngăn. Yor lah bu ur ăn gĭt bu ur ôh. Yor lah bu ur păng bu klô, bu klô păng jêng săk păng jêng bu ur, ri bơh. Lŏ ta păl play, păl dôh, ri bơh, ta păng bu thể thao nê. Yor lah săk he bu klô, dăng lĕ bơh. Yor lah bu ur păng săk jăn păng mâu dăng. Yor ri yơh, tâm neh ntu, bu kă mâu ŭch ơm. Ê bơh tâm Kôranh Brah. Tâm Kôranh Brah, Brah Ndu păng jêh ngăn nau nê. Yor ri yơh, he jêng kon bu klô, he jêng kon bu klô dơm. Bu ur, he jêng kon bu ur dơm. Nau ri jêng he Brah Ndu ăn jêh he. Jêng lah he mâu geh, jêng lah ndra jêng êng he nơm. Yor ri yơh, nau Brah Ndu ngơi, gay nti tâm gâp, nti lĕ ma phung he. Gâp mâu geh njŏng tâm nau ngơi, jêng lah, di gay ma nkah tâm gâp nơm, nkah lĕ ma phung he. He lĕ geh ur, he lĕ geh sai, he lĕ geh rnăk sa, he mâu hôm dơi nau tâm lơm. Tơlah mbu nơm ta geh nau tâm lơm tâm gao, mâu lah tâm play ur, tâm play sai, neh ntu ma ŏk ngăn dê nê. Yor lah mâu dơi saơ ƀon bri hđăch Brah Ndu. Yor ri yơh, ăn he gŭ ngao kro sai ăn sŏng, tơlah he geh nau tih, he rmal ma Kôranh Brah. He mbơh sơm dăn Brah Ndu yô̆ an nau tih he. Nau ri yơh he dơi mâp Kôranh Brah tât nau tih. Neh ntu aơ, ntŭk he gŭ jêh, bât lĕ dơm. Tơ gŭ bri Mi deh, deh jŏ. 79 năm ueh, tơ ngơi ƀon. Ŭnh dơm dơm. 79, 7 năm jêh lĕ. Deh bu mâu gĭt năm sai săk lĕ hôm ranh, sŏk lĕ mra, ri bơh. Lăt lăt mui. Jêh lah, ri he saơ nau gŭ ngao he. Jêh lah he ƀư săl ƀư nau tih nê. Jêh lah he mâu saơ nau tih. He chroh ma Kôranh Brah, he geh nau tâm rklaih, ri bơh. He mâu geh chroh dơm, ueh ma dơm, ueh ma tâm ŭnh mâu măt, gay ma tâm saơ ôi nau tơm dơm. He chroh ma Kôranh Brah, ŭch geh nau tâm rklaih. Nau nê jêng nau rklaih nê. Yor ri yơh he dao geh lĕ nau tih. Nau tih aơ jêng he kăl e, he mâu gĭt năl. Di nê jêng nau tih. Nau tih aơ jêng aƀaơ he gŭ tâm Kôranh Brah. Tơlah khân ay may gŭ ŭch ta nau Brah Ndu ngơi, aƀaơ he mra saơ di nê jêng njŏng ntơm ma he. Jêh gay ma njŏng trong he hăn ăn tâm di tĭng trong nau Kôranh Brah ŭch. Nây yơh nau Kôranh Brah păng nkah ngăn. Păng mâu ŭch nglay du huê bunuyh tŭp tâm rŭng ŭnh. Ƀiălah Kôranh Brah ŭch gay ma rklaih lĕ ăp nơm phung he sât tâm Kôranh Brah. Yor ri yơh Brah Ndu păng mâu ăn he geh nau tih. Du mông he sât ma păng he gŭ tâm Kôranh Brah. Nây saơ he rŏng jêt phung ntŭng, phung rŏng ma prăk, phung nhŭl reng, phung suai rak, phung jăp ntŭng, mâu mra dơn ƀon bri hđăch ôh. Jăp ntŭng, tơlah kơt chô ƀon i Yuđa nê dê bơh. Păng gay bơh i wa, ma ntŭng nha păng ya, ntŭng prăk păng i. Păng gŭ chô si kruanh, păng gŭ ntŭk tâm jăp ma sŏk, sŏk ri. Ta Việt Nam, jêh ngăn ƀon đàn em, ƀon đại ca, ăp nêm ri nê. Jêng nê, jêng nau tih, jăp nau ntŭng. Phung nhŭl reng, phung nghiện xì ke ma túy. Păng geh dơn ƀon bri hđăch Brah Ndu đŏng. Mâu dơn. Tơlah păng mâu rmal nau tih, ta păng mâu geh nau dơn. Yor ri yơh, nê nghiện reng dah yơh lah. Kơ nghiện reng, mâu geh nau i ta ngơi, ta ngơi ueh păng lĕ nghiện ta ri. Jêng nê he geh nau tâm nau. Săk jăn he aơ jêng ta săk jăn Brah ri. Mâu geh săk jăn he nơm. Bunuyh nghiện, nđa ŏk bunuyh nghiện xì ke ma túy tâm bri Mi, nau nghiện, nau su hăt su ñu ŏk ntil. Nau khât, vitamin dơi ê tă bơh trong bu ma hăn dơi. He gĭt nau khât lĕ rngôch bunuyh. Sĭn jêt blan bunuyh. Nau khât dơi ê nghiện xì ke ma túy. Nau khât lĕ hŏng geh nau tâm rklaih dơm mâu. Mơm hŏng geh nau tâm rklaih. Yor lah khân păng mâu gĭt nau Kôranh Brah. Nau khân păng su hăt su taxi, nghiện taxi, dơi nghiện, dơi vitamin, dơi chất kích thích, dơi nau. Ŏk nau khât, sĭn jêt blan bunuyh khât. Phung geh nau tâm tổng thống Biden tât ta ƀă. Nau khât. Yor ri yơh, tâm tổng thống Mi, păng mâu ŭch ăn xâm nhập lĕ rngôch dơi ê taxi, kích thích, dơi ê tă bơh bri bu, tă Mexico, lah tă bơh Canada, gay ma lăp tâm bri Mi aơ. Yor lah ŏk nau khât kon bunuyh he. Yor ri yơh, phung jan lĕ ta ndơ ta neh ntu a. Ƀiă ma he tâm Kôranh. Săk jăn he jêng ntŭk brah ueh gŭ. He mâu dơi sŏk ndơ mhĭk lăp tâm săk jăn he. He mâu dơi sŏk nau yơh geh ma lăp tâm săk jăn he. He jêng ndơ Kôranh Brah jêh. He kuăl mbơh sơm ta nau dăn Kôranh Brah gŭ ndrel kăp kơl he ôi măng ăp mông ngai. Yor ri yơh lah Kôranh Brah Ndu a jêng nau nây nkah tâm gâp, nkah lĕ ma phung chroh he. He blao der tâm nau tih. Jêng ma ngoai, ƀiălah tâm phung khân may jêng tâm ban kô̆ nai yơh kăl e. Ƀiălah aƀaơ aơ bu rao jêh khân may, khân may jêng kloh ueh jêh, geh nau kăp sŏng, geh nau kăp sŏng jêh tâm amoh Yêsu Krist, jêh ri ma Brah Huêng Ueh Brah Ndu. He lĕ kăp sŏng jêh dơm bân, he lơi hôm ƀư nau tih tay. Nau nây yơh, mâu dơi geh nau yô̆ tă bơh Brah Huêng Ueh. Yor ri geh ma nkah phung chroh he. He lĕ dơn mham Kôranh Brah Yêsu Krist. He dơn săk jăn Kôranh Brah Yêsu Krist. He mâu hôm dơi plăk kon dơi he ơm. Kơt nôk lah he saơ che he, u che he lĕ geh nau tih bân. Khân păng mâu gĭt kăl e. Brah Ndu a yô̆ ăn nôk khân păng mâu gĭt. He lĕ gĭt jêh, ƀiălah he hôm sŏ ƀư tih, Brah Ndu mâu geh yô̆ ăn. Nau nây yơh. Lĕ rngôch phung chroh he ôi a nar a. Păng geh ŏk ngăn. Bu ndơm tâm ma he ôh lam neh ntu a. Păng geh di brah mhĭk păng ŭch geh ma suăk kon bunuyh he ăn geh ntŭk ndrel ma khân păng. Ntŭk ndrel, ƀiălah nau Brah Ndu jêng văch Brah Ndu a gơnh ngăn. He mâu gĭt nau. Nau ră păng ŭch geh ma têk he, geh ma ntŭk ndrel ma păng. Yor ri he phải cẩn thận, he geh nau mbơh sơm. He dăn Kôranh Brah gŭ ndrel tâm ăp nơm he. Tơlah he mâu geh nau mbơh sơm, nau rlong uănh tât tâm he gơnh ngăn. Gơnh ngăn. Lah he geh nau mbơh sơm, he nsrôyh uănh nau Brah Ndu ngơi a, gay ma nkah tâm nau ri jêng he. Rmăt ri he dơi thoát lah nau brah mhĭk ndơm. Yor ri lah nau rlong uănh tâm he jêng nau ndơm, nau kơnh trôm măt he. Păng geh ngăn. Uănh trong 12. Lĕ rngôch ndơ gâp dơi ƀư, ƀiălah lĕ rngôch mâu khlay. Lĕ rngôch gâp dơi ƀư, ƀiălah gâp mâu ŭch jêng dĭk ma du đê ndơ ôh. 13. Ndơ sông sa prăp ma ndŭl, jêh ri ndŭl prăp ma ndơ sông sa. Jêh ri Brah Ndu mra ƀư rai lĕ bar, ƀiălah săk jăn mâu geh prăp ma nau văng tĭr. Săk jăn prăp ma Kôranh Brah, jêh ri Kôranh Brah ma săk jăn. He saơ, he ngăn. Ăp nau nkah ngăn nau văng tĭr. Kon nuih he dơi lĕ, gơnh ngăn xâm nhập. Trôm măt uănh, eh lah. Trôm măt uănh bu ri ueh nê lĕ, he lĕ geh ta bu lĕ. Yor ri he rất là cẩn thận, nau Kôranh Brah nti a gay ma nkah tâm he, he blao der tâm nau tih. Ăn blao he gŭ sŏng êp. Nau văng tĭr a jêng mâu dơi lăp ƀon hađăch Brah Ndu. Brah Ndu mâu geh yô̆ ăn, yor lah săk jăn he jêng săk jăn Kôranh Brah jêh. He ƀư săk jăn nơm ta nau ƀơ̆, ta nau mhĭk, ta nau mâu tâm di ôh, jêng Kôranh Brah păng mâu gŭ tâm he. Brah mhĭk gŭ tâm nuih n'hâm he, gĭt gai ma tâm he, yor ri bunuyh văng tĭr nê jêng ta ri ngăn. Yor lah he blao der. He dăn Kôranh Brah ma Brah Ndu he mbơh sơm, lĕ ăn geh nau ndơm nau tât tâm he. Yor ri yơh, ăn he geh, gay ma gŭ sŏng, he geh saơ ƀon hađăch Brah Ndu. 14. Jêh ri Brah Ndu nơm hŏ dâk rêh Kôranh Brah, mra dâk rêh he tâm ban lĕ ma nau brah Păng. 15: Khân may mâu gĭt hĕ săk jăn khân may jêng jŏng ti Brah Krist? Jêh ri dơi lĕ dŏng jŏng ti khân may gay jêng ti du huê bu ur văng tĭr? Mâu geh ôh. Nĕ, kăl e săk jăn jŏng ti he.